Мүнөөдэрэй «Буряад орон» гэһэн дамжуулгадамнай ехэ һонин айлшан буугаад байна. Арад зондоо мэдээжэ зүжэгшэн, олониитын болон гүрэнэй ажал ябуулагша, Россиин габьяата артист, Буряадай арадай артист, Россиин уран зохёолшодой холбооной гэшүүн Доржо Сультимов. Сайн байна, Доржо Нарусампилович. Саг оложо, манай дамжуулгада ерэһэндэтнай ехэ баяр хүргэжэ байнаб. Тиигээд лэ та наһанайнгаа амаралтада гаранхайшье һаа, миин һууха сүлөөгүй, ямар ажал хэжэ байна гээшэбта? Сайн байна та. Но, ажал хэгдэнэл даа. Тиигээд, но, саарһан дээрэ хүдэлнэб гэжэ хэлэхэ юм даа. Саарһан дээрэ зохёол бэшэхэ болоноб даа. Тиигээд, но, һүүлэй үедэ яһала зохёолнууд бэшэгдээ. «Эхын захяа» гэжэ туужа, «Сагай эрхэ» гэжэ туужа бэшэгдэһэн байна, рассказууд. Тиихэдэ хүүгэдэй номууд баһа бэшэгдэнэ. Тиихэдэ би тэрэ театрта хүдэлжэ байхадаа баһа зүжэгүүдые бэшэһэн байдагби, гурбан зүжэг тайзан дээрэ табигдаһан байна. Гурбан томо зохёол зүжэг болгоһон байнаб. Ондоо хүнэй зохёол, Сэнгын Эрдэниин «Хойто наһандаа уулзахабди» гэжэ роман зохёол тайзанай хэлэндэ оруулжа, манай Буряадай драмын театр зүжэг болгожо табяа һэмди. Энэ бүхы зохёолнуудынь хуу буряад хэлэн дээрэ? Буряад хэлэн дээрэ. Тиигээд хажуугаарнь баһа оршуулга хэгдэнэ. Мүнөө Сэнгын Эрдэниин бэшэһэн «Занабазар» гэжэ роман буряад хэлэндэ оруулаад, «Байгал» журналдамнай гаража эхилэнхэй байна. Тиигээд тэрэнэй бэшэһэн «Сэрүүн дуганай мүхэл» гэжэ туужа буряад хэлэндэ оруулаа һэмби. Сэрдэнэй Намсарай гээд Монгол нютагта ажаһуудаг баһа буряад яһатан зохёолшоной «Үхэжэ болодог оршолон» гэжэ баримтата туужа буряад хэлэн дээрэ ороод, ном боложо гараа һэн. Тиигээд иимэрхүү ажал хэгдэнэ гээшэл даа. Доржо Нарусампилович, энэ манай олон харагшаднай тание нэн түрүүн зүжэгшэн, артист гэжэ мэдэхэ ха юм. Тиигээд та уран зохёолшон болонхой, уран зохёолнуудые бэшэжэ ябанат. Тиигээд мүнөө болоходоо гээд, тэрэ зүжэгшэнэй мэргэжэл гү, али уран зохёолшын мэргэжэл танда дүтэ байна бэ? Но, энэ зохёохы ажал хадаа адли гээшэ ааб даа. Баһа жэшээнь, тайзан дээрэ зүжэгшэн хүн дүрэ бэелүүлхэдээ, баһал зохёожо бэелүүлнэ ха юм даа. Уран зохёолшын үгэһэн дүрые өөрынгөө болгожо, тэрэ зохёолшоной байгуулһан дүрэ соо өөрөө бэеэрээ орожо, бэдэржэ, тэрэ зан абари гээшыень ойлгожо, мэдэржэ, ондоо хүнэй һанал бодолтой, ябасатай, иимэ гар хүлөө хүдэлхэдэ ондоо хүн болоод, тэрэниие тайзан дээрэ гаргажа харуулха гээшэ баһа зохёол бэшэһэндэл адлирхуу гээшэ ааб даа. Тэрэ бэдэрлэг болоно ха юм даа. Уран зохёол бэшэхэдээ баһал тэрэ баһал бэдэрлэг, бэдэржэ, хүнэй зан абари гаргахадаа баһал бэдэрнэ ха юмта. Хүн гээшэ энэ тэрэ юумэ хэхэдээ, элдэбын үйлэ ябадалнуудые бүтээхэдээ, ямар хүн ямар зан абаритай байнаб, яагаад бүтээнэб, ямар тэмсэлдэ ороноб, ямар мүргэлдөөндэ орожо, өөрынгөө һанал бодол гээшые баримталаад, тэрэнээ илэрхэйлжэ шаданаб гэхэ мэтэ олон асуудалнууд гаража ерэнэ гээшэ ааб даа. Тиихэдээ гол түлэб асуудал хадаа үнэн байха ёһотой. Үнэн байхадаал, уран зохёол бэшэжэ байхадаа энэ болоһон ямар юм даа, нэгэ үйлэ хэрэгые, нэгэ ушар шалтагааниие гээл даа, саарһан дээрэ бэшэжэ байхада баһал хайшаа бэ? Но, баһал тэрэ талаар хэрбээ нэгэ бурханай үгэһэн юумэнэй байгаа һаань, баһа оролдохо гэжэ оролдоно гээшэ ааб шта. Тиихэдээ юумэнэй бүтээд байхадань, хамагай түрүүн тайзан дээрэ зүжэгшэнэй наадаһан наадые, зохёолшын бэшэһэн наадые арад зомнай сэгнэнэ ха юм даа. Арад зоной сэгнэлтэ хамагһаа сэнтэй. Хэрбээ зохёоһон зохёолшни хүнэй сэдьхэл дотор орожо, баһа зосоонь шэнэ һайхан бодол түрүүлхэ арга боломжотой байгаа һаань, зоной сэгнээд, һонирхоо һаань, баһа зохёолшо хүн баярлажа урмашана ха юм даа. Тиигээд саашаа баһа элдэбын хараа бодолнуудые илэрхэйлжэ, элдэбын болоһон үйлэ хэрэгүүдые өөрынгөө ухаан бодол соо болбосоруулжа, зохёол болгоно гээшэ ааб даа. Тиигээд та мүнөө манай дамжуулгада энэ олон номуудаа абаад ерээд, тоолоогүй һэн гүт, хэды ном хэблэгдээд байна гээшэб? Хамта дээрээ 10-аад ном болоол даа. Тиигээд, но, гол түлэб энэ «Эхын захяа» гэжэ туужа, «Сагай эрхэ» гэжэ туужа, рассказууд, энэ хүүгэдэй номууд, энэ «Түймэр» гэжэ, тиигээд «Гуталгүй гулабхаа» гэжэ ном нэн түрүүн 1993 ондо гараһан юм. Манай мэдээжэ уран зохёолшо, ирагуу найрагша Георгий Цыренович Дашабылов ехэ һонирхоод, энээнэйшни заабол ном болгоё гэжэ гээд, намайе дахуулжа, Буряадай номой хэблэл абаашажа, ном болгуулаа юм. Тиигээд мүнөө энэ ном гурбан хэлэн дээрэ хэблэгдэбэ һая Монголдо, энэ 20-иин эхин дээрэ. Буряад хэлэн дээрэ, тиихэдэнь хуушан монгол, тиихэдэ шэнэ халха кириллица дээрэ хэблэгдээд, гурбан хэлэн дээрэ хэблэгдээд, һая гараад байна. Энээндэ би ехэ баяртай байнаб. Сэлэнгэ пресс. Хэдэн номууднай монгол хэлэн дээрэ хэблэгдээтэй байна? Энэ хоёр туужамни, рассказуудни монгол хэлэн дээрэ хэблэгдээ. «Сагай эрхэ», «Эхын захяа» даа, монгол хэлэн дээрэ хэблэгдэһэн байна. Иимэ ном боложо гараһан байна даа. «Эхын захяа» гэжэ туужа. А буряадһаа монгол руу монгол оршуулагша бэшэ гү? Энэ буряад хэлэн дээрэһээ монгол руу монгол зохёолшо оршуулна гээшэ ааб даа, монгол хүн. Монгол хэлэеэ мэдэдэг хүн оршуулна. Харин би монголһоо буряад болгодог би. Но ородһоо баһа буряад болгодог би тиигээд. Доржо Сампилович, та үшөө ниитын ажалда эдэбхитэйгээр хабаадаха юм та. Та мүнөө Росси гүрэндэ Монгол уласай соёлой элшэн гэжэ ажал хэжэ ябанат, тэрэтнай ямар ажал болоноб? Энэ ажал 2015 ондо энэ Монгол уласай гадаад харилсаанай яаманай сайд Пүрэбсүрэн гэжэ хүн байһан юм, мүнөө ондоо хүн болонхой. Тэрэ Пүрэбсүрэнэй зарлигаар би Монгол уласай соёлой элшэ гэжэ нэгэ олониитын тиимэ ажалда намайе дэмжүүлһэн байгаа лэ даа. Энэ манай Буряад орондомнай байдаг Монголой генеральный консульство байна гээшэ ааб даа. Энэ консульствын зүгһөө тиимэ дурадхал ороод, та энэ Монгол ороной соёл урлаг гээшые Ород гүрэндэ асаржа, арад түмэнэй анхаралда, дурадхалда табиха арга боломжо. Тиихэдэ энэ Ород гүрэн соо боложо байһан баһа театрнуудай, тиихэдэ энэ ансамбль юумэнүүд байна ха юм даа, тэдэнэй бэлиг шадабари гээшые Монгол орон ошоод, абаашаад харуулха арга боломжо эрхилжэ, тэрээниие хүтэлбэрилхэ тушаал зэргэ танда олгоноб гэжэ олгоһон байгаа. Нэгэ хэзээнһээ? 2015 онһоо эхилээд. Тиигээд энэ ехэ харюусалгатай ажал. Би 2015 ондо энэ тушаалда оромсо суугаа. Манай Ород гүрэнэй урлагай ажалтанай холбоон, ородоор хэлэхэдэ, СТД, Союз театральных деятелей гээд байна гээшэ ааб даа. Энээниие Калягин, Александр Калягин гээд мэдээжэ зүжэгшэн хүтэлбэрилдэг. Монголой урлагай ажалтанай холбоонтой би харилсаа хүүлжэ, тиимэ гэрээ, договор хүүлһэн байнаб. Хоорондоо харилсажа, хүтэлхэ удхатай. Тэрэнэй эхилээд саашаа энэ Монголой Баян-Хонгор аймагай театр, тиихэдэ энэ үнгэрөөшэ намар Дунда Гобиин театрай, энэ Вампиловай нэрэмжэтэ фестиваль Эрхүү хотодо болодог, хоёр жэл болоод нэгэ удаа. Тэрэ фестивальда энэ хоёр театр оруулһан байнаб. Тиихэдэ Монголой Сүхбаатар аймагай театр нёдондо ерэжэ, манай Буряад орондо наадаяа харуулаад, энэ хүдөө нютагуудаарнь ябаад ошоһон байна гээшэ. Тэрэнһээ гадуур манай энэ «Байгал» театр, энэ Туваагай баһа дуу хатарай ансамбль, манай Эрхүү хотын, Усть-Орда хотодо, Усть-Ордада баһа байна гээшэ ааб даа, Буряадай тойрогто. Тэрэ ансамбль, тиихэдэ «Амар сайн» театр, тэдэниие бүгэдыень би Монгол орон абаашажа, зунай ехэ наадамда хабаадуулһан байнаб. Тиихэдэ Шэтэ хотын Ород драмын театр байна гээшэ ааб даа, Шэтэ хото, тэрээниие Монгол орондо Насагдоржын театрай тайзан дээрэ гастроль үнгэргэһэн байнабди. Брянска хотын, аяар хото, тэрэ Брянска. Тэндэһээ театрай зүжэгшэдые «Гэгээн муза» гэжэ Монголой наадамда оруулһан байнаб. Иимэрхүү ажалнууд хэгдэжэ байдаг лэ даа. Доржо Сампилович, манай телевизор харагшад үшөө гэнтэшье мэдэхэгүй даа байһан байха. Та олон жэлэй туршада манай Буряадай радиогой буряад редакци хүтэлжэ ябаһан, танай хэдэн дамжуулганууд манай «Алтан жасада», радио дамжуулганууд хадагалаатай байдаг гээшэ. Тиихэдэнь энэ радиогой ажалые баһал та мартаагүй, орхёогүй байнат. Тиигээд би манай Буряадай радиогой дурадхалаар энэ манай мэдээжэ зохёолшодой зохёолнуудые уншадагби, миндаһан дээрэ буулгажа. Миндаһан дээрэ буулгаад, мүнөө гээд долоон хоногой хоёрдохи үдэр, вторник бүхэндэ үдэшын 8:30-да агаарай долгиндо гарадаг. Тэрэ ямар юумэнүүд бэшэгдээб гэхэдэ, манай агуу ехэ уран зохёолшод, манай Буряадаймнай классигууд, Хоца Намсараевай бэшэһэн «Цыремпил» гэжэ туужа бэшэгдэнхэй, бултыень бэшэжэ, мүнөө радиодо байна, гараһан хуу, эфиртэ гараһан байна. Тиихэдэ Чимит Цыдендамбаевай «Буряад басаган» гэжэ аргагүй һонирхолтой, буряад басаганай хуби заяан тухай туужа, тэрэнэй сэдьхэлэй байдал, хадамда гараад, тэрэ нүхэртэеэ таараагүй, баһа нэгэ Хулгана гэжэ хүгшэнэй аягүй хэлэһэн үгэнһөө боложо хахасаһан, тэрэнэй хуби заяан тухай ехэ гайхамшагта зохёолые уншаа һэм би. Тиихэдэ өөрынгөө бэшэһэн «Сагай эрхэ» гэжэ туужа уншааб. Жамьян Балданжабоной «Бүргэд» гэжэ туужа, «Аригун Бүбэйн уршагта ябадалнууд» гэжэ буряад зомнай булта мэдэнэ. Мүнөө эфиртэ «Хойто наһандаа уулзахабди» гэжэ Сэнгын Эрдэниин роман гаража байна. Тэрэнээ уншажа байнаб даа. Мүнөө эфиртэ гаража байна даа. Тиигээд баһа дурадхал ороно. Энэ мүнөө жэлдэ манай гүрэн соо Агуу ехэ Илалтын 75 жэлэй ойн баяр тэмдэглэхэеэ байна ха юм даа. Тэндэ баһа нэгэ Агуу ехэ дайн тухай зохёол уншаа һаамни, ехэ һонин байгаа гэжэ радиогой режиссёр Тимур Задбоев дурадхал оруулаад байна. Тэрээниие баһа уншаха нэгэ асуудал гараад, тэрэ зохёол дээрэ мүнөө хүдэлжэ эхилээд байна лэ даа. Доржо Норбосампилович, та зүжэгшэн ха юмта даа. Тиигээд лэ тайзан дээрэ дахяад гараһайб гэжэ тиимэ һанал түрэдэг гү? Тиимэ һанал ехээр түрэдэггүй лэ даа. Юундэб гэхэдэ, би бүхы һанални энэ уран зохёолдо мүнөө оронхой. Тиигээд театрта хамта дээрээ 30 жэлдэ хүдэлһэн хүн гээшэ аабзаб даа. 18 жэл зүжэгшэн, 12 жэл театрай директор байһан би. Хүтэлбэрилхы ажал аргагүй хүндэ ажал юм даа, театрай ажал хүтэлбэрилжэ. Тиихэдэ би гансаараа хүтэлбэрилдэг байгааб, тиихэдэ бүхы уран һайханай тала, тиихэдэ бүхы материально-техническэ талыень бултыень харюусадаг байгдаһан байгаа гээшэ. Тиихэдэ ехэ ажал ехэ байгаа. Тиигээд олон тоото зүжэгүүд табигдаа юм ааб даа. Томонууд фестивальнуудта хабаадаабди, Франци, Беларусь хүрэтэр ябаа һэмди. Тиигээшье һаа та энэ тээсхэнэй Шэнэ жэлэй энэ концертдэмнай тайзан дээрэ гараба ха юмта. Тиимэ туршалга танда хэр байба гээшэб? Түрүүшынхиеэ тайзан дээрэ гаража, дуу дуулажа байха хүнэй урда? Да, тиигээд мандые һургахадаа, театрай һургуулида һургахадаа баһа дуу дуулажа һургадаг ха юм даа. Заал һаа нэгэ хүгжэм мэдэхэ, дуу дуулаха нэгэ аргатай байха ёһотой, хатарха аргатай байха ёһотой, фехтование хэхэ арга боломжотой байха. Тэдэ бүгэдэндэ һургана ха юм даа. Тиигээд тэрэ һураһан ушарһаа, баһа нэгэ залуудаа баһа нэгэ дуу дуулдаг байһан дээрэһээ энэ манай Буряадаймнай танай телевидениин урихада, «Кругу друзей» гэжэ дамжуулгадамнай хабаадалсыт гэхэдэтнай ерэжэ, дуратайгаар хабаадалсааб. Тиигээд энэ дамжуулга хараһан минии танил нүхэд зомни ехэ һонирхоһон хэбэртэй, хонходоходонь баһа баярлаа лэ даа. Нээрээшье, бэлигтэй хүн ямаршье талаараа шадамар, бэрхэ байдаг гэжэ арад зомнай дэмы хэлсэдэггүй ха юм даа. Тиимэһээ, Доржо Норбосампилович, танай зохёохы ажалдатнай ехэ амжалта хүсэжэ, гуурһантнай бүри хурса боложо байг, тайзан дээрэ хаа-яа гаража, үшөө олон дуунуудаараа харагшадаа баярлуулжа байхыетнай хүсэнэбди. Һайн байна даа. Тиигээд би энэ буряад хэлэмнай мүнөө һүүлэй сагта орёо байдалда ороод, гээд суглаа хуралнууд боложол байна. Тиихэдээ энэ уран зохёолоймнай хэлэн, литературна хэлэн гүбди даа, энэмнай манай арад түмэниие нэгэдүүлһэн хэлэн ха юм даа. Нэгэдүүлһэн, нэгэ болгоһон хэлэеэ ехэ наринаар сахижа, саашань хүгжөөжэ ябаял даа гэжэ хүсэхэ байнаб. Тиигээд танай ажалда, илангаяа буряад хэлэн дээрэ дамжуулга хэжэ, арад түмэндөө һанал бодолоороо хубаалдажа байдаг та бүгэдэндэ ехэ амжалта хүсэнэб. Һайн ябагты. Зай, һайн даа.